Adishatz e planvenguts ad aqueth navèth numèro d'Eveniments. Uei qu'èm a Pau, au parat de la 18au edicion deu Hestau Hestiv'Òc. E aqueste còp que vam seguir los benevòles, los qui son au darrèr, los qui ne vedem pas, los qui son a tribalhar entà preparar aqueth beròi hestenau. Que n'èm a la 18au edicion d'aqueth Hestau Hestiv'Òc. Qu'ei çò que representa, Didier, tà tu aquera continuitat? Que representa un exemple de longevitat, totun, pr'amor 18 edicions consecutivament, n'ei pas ua causa aisida, totun. Qu'ei ua fiertat tà jo e tà tot lo grop d'Hestiv'Òc, tà tota l'associacion, de véder que un projècte navèth en 2004 qu'ei tostemps viu adara. Qu'ei tostemps lo parat de véder los ancians joens qui son baduts vielhs adara, voilà, e la joenessa qui arriba, qui ei tostemps a plaser de véder que Hestiv'Òc ei tostemps aquiu, aciu en Pau. Olivier, adishatz. Adishatz, monde. Qu'ei çò qui hès aquiu suu Hestau? Alors, a l'acostumat, jo que soi meilèu encargat de las questions administrativas e financièras, mès pendent lo Hestau que soi meilèu encargat de seguir lo passatge mèdias, los invitats, los convidats qui son intervistats a la ràdio o a la television, donc que soi un fixador, com disen lo monde. Qu'i a avut un manque de benevòles enqüèra un còp. Qu'ei çò que'n penses d'aquò? Que i a un petit manque de benevòles, qu'avem tostemps rèit de monde, non pas que lo monde tribalhe tot lo dia, mès pensi que los hestaus e totas las animacions culturalas que son coma las autas activitats associativas, que disèrem, lo monde que son demorats a casa pendent dus ans pr'amor deu Covid e que se son renduts compte qu'èren hèra plan a casa, qu'ei hèra mauaisit adara de sortir de casa. Qu'èm ací a la botica d'Hestiv'Òc qui serveish tanben de punt d'arcuelh e donc los benevòles que son miats a respóner a tot un hèish de questions de la part deu monde, a véner lo famós carrat jaune d'Hestiv'Òc e lo navèth quessòt qui's declina en mantuas colors. Qu'ei çò qu'avètz aquiu, a la botica? Cambiam sac, carrets, quessòt, que balham lo programa. Que hètz aquiu a Pau, uei? E ben, coma cada annada que viene tà ambiançar. Dempuish dus annadas que ja avem hèra de conarias que se viene percutar nosta conaria nova. Chef, c'est vous, chef. Non. Perqué es benevòle aquiu a Hestiv'Òc? E tà cambiar de costat d'estanquet. Que i a annadas qui profièiti deu hestenau en estar de l'aut part, en béver un còp, dus concèrts, tot aquò, e augan qu'i a ben besonh de monde. Perqué i a aquera manca de benevòles au ton avís? Ne'n sèi pas arren. Lo monde qu'an enveja de har plen de causas, qu'avem enveja de mei profieitar, enfin, jo que vesi que i soi sonque ua serada aquiu, eh. Mès sèi pas si mancam fin finau. Mès duas setmanas a, enqüèra, lo monde n'èran pas inscriuts. La complicacion que vien qu'i a de monde qui son partits dejà, qui an auta causa, e donc i a forçament, pas lo tèrme, mès un turnover de har. I a tostemps los ancians qui son aquiu cada an, sus qui podem comptar, e après i a una recèrca de benevòles, ont i a de candidaturas espontanèas, e fin finala, quan arribam un mes abans lo hestenau, èm un drin en panica de díser que manca tant, E au fur e a mesura arribam de trobar de monde interessat e enqüèra aquera annada i a una trentenat, quarantenat de navèths benevòles e a cada còp que'us encontri, que trobi de mondes qui son motivats, qui coneishen lo Hestenau o que vòlen descobrir e qui son tots ahuecats e que son dejà dens, enveja de díser, de la medisha dralha de çò qui portam com valor e qu'ei agradiu de trobar de monde navèths atau, motivat, e que'us a tenir darrèr los pòstes adara e atau. E quin senteishes los autes benevòls a entorn de tu? Que n'i a hèra qui ne son pas locutors? An enveja de viéner dinc a la lenga un drin, o pas? Quiò, jo que soi hèra suspresa, justament, qu'i a un paquet de monde qui son aquiu, qui ai encontrat ièr a l'amassada, qui, ben, que son interessats per la lenga e la cultura. Ne la parlan pas peu moment, dilhèu qu'en fin de serada que la parlaràn drin mei. Son de mondes qui n'an pas forçadament la lenga, mès qui s'i interèssan hòrt, que desiran apréner quauques mots, que desiran partatjar e escambiar sus aqueras causas. Donc que trobi qu'ei una accion qui ei meilèu positiva e trobi pas jamei quauqu'un qui me ditz: «Oh, vieni a Hestiv'Òc tà just estar benevòle.» Non, i a tot un interès darrèr de descobrir una causa qui, per còps, ne coneishen pas briga. Mercés a tots d'estar aquiu presents. Coneguda causa sia que Hestiv'Òc, entà la soa edicion 18au, es pòrta plan. Hestiv'Òc qu'ei ua faiçon de s'interessar peu purmèr còp a la lenga e a la cultura, pr'amor que son moments agradius e moments de hèsta. Atau que s'acaba bravament aqueth navèth numèro d'Eveniments, aquiu a Pau, dab ua beròja escaduda enqüèra un còp tà Hestiv'Òc. Hestiv'Òc qui fonciona mercés a la participacion deus benevòles. Aqueths benevòles que'us cau anar pescar, qu'ei mauaisit de'us recrutar, mès totun ua navèra generacion que punteja, alavetz que'us cau ajudar. A vòste tanben, que cau anar participar a l'entorn de vosautes tà har víver las associacions de noste que n'an besonh. Que'vs soeti ua bona setmana e adishatz tà un navèth numèro d'Eveniments.